Check, mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii enchiyeg, nongo kwii-nda-kendaanaa wenesh e-noondaman. Aabdek weweni kwii-bzindaan. Nahaaw, maajtaadaa. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Mzinaateschigan. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Enh, gchi-jiimaan. Aapji go mechaag gchi-jiimaan. Weweni bzindan. Wenesh e-noondaman? Bezhgoogzhii bmiptoo. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Baapaashkiyaashid mdaamin. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Gchigami. Enh, gchigami. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Naanbaawe. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Jaachaamo. Wenesh e-noondwad? Weweni bzindan. Shki-binoojiinhs. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Enh, ziibi. Weweni bzindan. Wenesh e-noondaman? Jiichiibaakse pabwin. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Biigwejaanengwaam. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Niisaajwan. Niisaajwan. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Mkomii-taaswin. Enh, mkomii-taaswin. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Gziibiigzhe. Wenesh e-noondaman? Weweni bzindan. Dewegan. Dewegan. Mii wi. Baamaa miinwaa. Chi- miigwech Esbikenh miinwaa Kishkanta, miinwaa bi-naadmaagoon Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg, nandan mzinaateschigaansan gii-shkitoowaad. Miigwech gdigoo.